Ke ou anti avouére é j'ansien ki akouton chen, ki l'a d'intéré i patoué, lo chan prou, ki l'a d'intéré a koja ke lo l'an anma. Ou l'é nou, l'é, comme dijion é j'ansien, ki le veuille ou non, l'an vekou avoué o patoué. Ma poutétre ke voudran vère ke é tsouje van en déan, ke l'a de tsouje ke chon organija é ke é zoueno aprenjon. De chai ke za ke ch'intérèche, poué ke parle plus ou moins bien, charan pa tan intérècha de chai chen. Ma bon, oui. Porqué l'é-ti i podcast, l'é tot'en question, é poué za ke i cha pa chen ki l'a envie de fé, i fé de patoué a par de ou'ékoua, é de adzo l'a envie de cortidjé, ma é mondo, même é j'ansien, l'an pou de ten, é poué é réseaux sociaux, é chonzon ke l'é pédre de ten, en plache de cortidjé, é poué d'ai de sorte de discussion, d'échanzo avoué de mondo, é ben, por lo, l'é pa tan chen ke lo plé. Bon, é ben, to chen po dére ke ou'ékoua l'a dja enréa di gran ten, davoué chenanne é dimie, é za ke torne che demanda chen ke fou fére. É ben, yè, i cortidja, pa ren ke avoué a mare, comme d'abitude, en patoué, ma avoué una Chaviejanna, ke l'a envie de cortidjé patoué, ke ch'intérèche o patoué, é l'é intérèchen, n'en pa jou tan de ten ke chen dru ka, ma l'é dja kake tsouja, i o déde k'i patoué l'é viven é l'é intérèchen po che recontra, pa justo po a biouta da ouenga. É poué tramen, daro pochou a vera vela cantonao, ma iro grinzo, koja ke l'a jamé gnou ke ch'intérèche a enregistra, l'é pa pencha d'enche, é mondo l'an justo envie de fére a feita, é poué i prenjon pa tan o sériu k'i patoué pouéche continua. I me chenble, l'é chen ke m'engrinze un pitch'afére. Ma bon, i foudri demanda ke che enregistra é pa ren ke ch'enmawénié, ch'enradjié, oui, ch'engrindjié. Chervere. Bon. Bona zornée a tui, pe chou rechei fé gran bio. Dai, o envoya un podcast yè, chou un ouin en anglé. Adon, l'é pa chen ke voude. Ma porta-vo ben. Sti kou, l'é justo. A revère.